Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Omar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna i ka i ma salaŋ application wo-din kaŋ se i ga ne GB WhatsApp, a boŋ no i ka i ma salaŋ. Sanno kaŋ i ka i ma salaŋ a boŋ mo, manti sanni no kaŋ ga kaan jama se. Zama i bay kaŋ boro boobo kulu go ga goy nda WhatsApp GB, i si ba i ma hay kulu ham a ga. To, nin kulu kaŋ go ga goy nda WhatsApp GB, ma ni haŋ ga feeri ga maa hayo kaŋ i go ga ba ga ci ne. Ni ma bay kaŋ lokaci kulu cine ni wane WhatsApp lamba kaŋ ni go ga goy nda, i ga hin ga ni bloquer, kaŋ ni si ye ga goy nda WhatsApp koyne. Ni ma bay kaŋ mo ni wane secret, hay kulu kaŋ go no, i ga hin ka kar ka say i duɲɲa ra lokaci kulu cine. Yaadin ga, shawara neewo, boro kulu kaŋ go ga goy nda WhatsApp GB, bora ma stopper, bora ma si goy nd'a, bora ma koy Google Play Store ra, ka za application WhatsApp. Iri hinka go no, kaŋ ngey no ga ci WhatsApp hanna, WhatsApp Business nda WhatsApp Messenger. Ni ma koy no Google Play Store ra, ni ma koy ka télécharger. Ifo se no i ne WhatsApp GB si te? Guna, WhatsApp GB da ni go ga goy nd'a, copy no, modifier app no, boro fooyaŋ no n'a créer kaŋ manti nda WhatsApp bora. Yaadin ga, ni wane bayaano din kala da a koy borey din do, i di a. Hay kulu kaŋ ni go ga samba a ra, kala da a koy borey din do, da i di bayaani kaŋ no, boro kaŋ dumi no ni bayaano, ngey hima kaŋ neera ga du nd'a nooru, wala ni wane footay, i ga neera boro fooyaŋ se kaŋ ga ba ga hin ga koy ga ni samba. Yaadin ga, wo-din ma ga se, ni ma koy ga goy nda WhatsApp Business wala binde WhatsApp Messenger. Ni ma koy ni wane Google Play Store ra. Zama araŋ di WhatsApp GB, ni si du a Google Play Store ra. Ifo se? Yaadin ga, da i guna ga di mate kaŋ cine i na WhatsApp GB din te, yaadin ga, ni wo ni si laasaabu hala mate no ngey go ga te ga du nooru nda ngey wane WhatsApp GB din. Yaadin ga, i na te day no ga taŋ borey se, yaadin ngey wo sinda mawno, i sinda hay kulu kaŋ i go ga miila boŋ. I na te day no ga taŋ borey se, yaadin i ma goy nd'a. Yaadin ga, mate no i go ga te ga du nd'a nooru? Ma koy ga ni boŋ hã wo-din. Mate no WhatsApp GB koy go ga te ga du nd'a nooru? Kaŋ a sinda nangu kulu kaŋ ni ga koy ga te a se mise à jour, kala da ni koy ka télécharger Google wala binde Google Chrome, browser mo no ni koy ka télécharger ga hin ga za. Ni si hin ga du a Google Play Store, ni si du a App Store, yaadin ga ngey wo manga no i go ga te ga du ngey nooro? Araŋ go ga di mo mate kaŋ cine feature yaŋ da a ra, waati kulu i go a banda ga hanse hanse. Yaadin ga, ni ma bay kaŋ risk no ma goy nda WhatsApp GB. Ni ma bay kaŋ, ni ma faham ka bay mo kaŋ ni wane WhatsApp lamba, i ga hin ka na bloquer lokaci kulu cine. Boro yaŋ ga ne ngay go ga goy nda WhatsApp GB, i mana ay lamba bloquer. To, ma hin day suuru, continuer day, da ni wane ga barmay, ni ma continuer. Hala boro kulu ni ga mo hay kaŋ ni wane WhatsApp wo-din, liimo ra din i na bloquer, da ni wane ga kuma. Zama boro boobo kulu go no i ga ne, hay kulu no a si te. Ba i na bloquer ga lamba barmay. Ni wane lambey din kaŋ ni go ga barmay, a ga hin ga te ni wane lamba din kaŋ ni go ga goy nda WhatsApp GB boŋ. Nga no jama ga ni bay nd'a, nga no ni go ga ni wane business day te. To, ni ma gurjay ga koy WhatsApp hanna za hala i ga ni bloquer. Da i ni bloquer, boro yaŋ go no kaŋ si ye ga du ni lamba din foori foori boŋ, kaŋ araŋ day connection a pati no, araŋ day gama, da araŋ gonda habu a ban no, hala araŋ ga ye ga koy kubay koyne a ga gay. Yaadin ga, wo-din ma ga i go ga i wane ɲa fo sinay no shawara, i ma koy ka télécharger WhatsApp Business wala binde WhatsApp Messenger Google Play Store. Zama boro boobo go ga te ay se vocal ka ne ngey wane WhatsApp i n'i bloquer. Wo-din ma ga no i di a ga kamaata nda i ma fatta ka te video ka borey fahamandi kaŋ WhatsApp GB wo manti WhatsApp no. Boro kulu kaŋ go ga goy nd'a, i ga ni bloquer. Bloquer mo iri hinza no. Sintina day mate kaŋ cine ni go ga di ne ya-cine, i ga hin ka sambu ni se ya-cine ka ne ni WhatsApp wo i na bloquer iri wane dumi. Couleur sintina ne. Ihinkanta mo i ga sambu ni se wane dumi ka ne no ni WhatsApp wo, your number is not supporting using WhatsApp. Ihinzanta nga ga ti danger ra, kaŋ ni ga di liimorey din ga ka ga continuer, i ma ne kala da i continuer, i te 1 heure, 2, 3. Nga bumbo, i ga ni no lokaci sorro fo, ihinka, ni ma koy ka ni feeri, ni ga hin ka goy nd'a koyne. Amma da ni ye ka koy WhatsApp GB boŋ no koyne, a ga to nangu kaŋ i ga ni no semaine 1, handu 1, jiiri 1. To, da jiiro din ban ga, a ga to nangu kaŋ mo i ma bloquer koyne, dabari kulu si no kaŋ ni ga hin ka te ka koy ka bloquer din feeri. Waŋ kaŋ cine, waŋ kaŋ ni bloquer, kaŋ boro ga hin ka feeri din, nga ga ci sintinay wane, nga no da ni bloquer, da boro koy ka report, ni na ni wane bayaaney daŋ ka ne ya-cine, ya-cine, ni ga di i ga ni feeri ni se. Amma hala day a daari ga koy to waŋ kaŋ go ni liimo ra din boŋ, kaŋ a ga compter, hala day ni bloquer no-din wo, ni ma hin day suuru, ni ma koy ga ceeci lamba fo day ka goy nd'a. Ne no i ga ne araŋ se, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si ɲaama, araŋ ma i day partager araŋ wane ɲa fo sinay se, araŋ ma naani se abonné. Zama araŋ wane abonné din da araŋ wane opalezon naaniyaŋo, nga no ga ne, waati kulu kaŋ cine i na video taji dake, araŋ ga di a araŋ wane YouTube channel ra, araŋ ma koy kande fo ra. Da iri koy te TikTok ra no go ga i guna mo, ni ma guna ne haray beene, ni ga di wane profile picture din mo, ni ga di hantum care fo go no, ma naanu. Da ni naanu, ni ga di ne nangu kaŋ bineezo day sohõ go, ma naanu. Ni ma video partager boro hinka wala hinza se, i ga saabu araŋ se. Ne no i ga ne araŋ se, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa